کل تہاڈا بھائی جناب جا رہیا لاہور، پی سی ہوٹل، میٹنگ اے جاوید چوہدری دے نال تے بزنس دے حوالے نال۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ We are back to an another vlog. کی حال آ دوستو؟ ٹھیک ٹھاک او؟ امید کردا آں تسیں سارے اللہ دے فضل نال بالکل ٹھیک ٹھاک ہووو گے، تکڑے ہووو گے، ول ہووو گے۔ تے جناب والا اج دے ولاگ دا کرنے آں آغاز۔ ولاگ کجھ ایہہ اے کہ جناب والا ایہہ جیہڑی جگہ ساڈے پچھے پئی اے نا ساری، ایہہ ساری لوکسٹ آئی ہوئی اے اور ایہدے سٹاف شاپر شوپر پئے نیں۔ ایتھے میں سٹوا رہیا مٹی تاکہ جیہڑی ایہہ پچھے ساری بوتل جیہڑی پئی اے نا، ایہہ کرنی اے جناب ایدھر شفٹ۔ اور جیہڑی اوس سائیڈ توں جناب آلا اوہ جیہڑی بلڈنگ نظر آ رہی، اوتھے ساڈا پہلی مشینری لگی سی، کجھ ایہہ مشینری پئی اے، کجھ جناب آلا اوہ پئی اے، کجھ اوہ پرلی سائیڈ تے پئی اے۔ تے اوہ جناب آلا مشینری اسیں فٹ کرنی اے اوہ پرلی سائیڈ تے، ٹھیک اے۔ تے ایہہ جیہڑی بوتل اے نا، ایہہ ساری ایدھر شفٹ کرنی اے، مٹی سے تھلے سٹا کے، پدھری پُدھری کروا کے، بہترین کر کے، تاکہ اگر اسیں انج ایتھے بوتل سٹاندے نا تے ایہدے وچ مطلب نا ڈھکن ڈھکن بوتلاں تھلے وڑن دا خطرہ سی، مطلب کہ اوہ نئیں چیزاں ہتھ آنیاں۔ ویسے وی مٹی شٹی پدھری پُدھری نئیں اے، تے ایہنوں اک وار نا مٹی نوں سارا پوا کے، پدھریاں کر کے ساری نوں، تے فیر ایتھے جیہڑا نا اگوں جنی وی بوتل آیا کرے گی، فیر ایس سائیڈ تے لہواواں گے، ایس دیوار دے نال ساری بوتل لتھے گی۔ ایدھر جناب والا لیبر بیٹھے گی اور ایہہ ساری بوتل جیہڑی ختم ایدھروں کر دیواں گے۔ ہن جیہڑی نویں سرے بوتل آئے گی نا مٹی سٹان توں بعد، اوہ فیر ایدھر لہوانا شروع کر دیاں گے۔ تے مشینری ساڈی جیسا کہ کجھ ایدھر پئی اے، کجھ اوہ پرلی سائیڈ تے پئی اے، تے اوہ فیر مشینری جیہڑی نا اوس سائیڈ تے ایہہ دیوار دے نال پرے اودھر فٹ کراں گے انشاءاللہ۔ 370 دا سیٹ اپ جیہڑا نا اوہ دوجی سائیڈ تے لاواں گے۔ فی الحال جیہڑا اے صبح صبح دا ٹائم اے تے ایدھر جناب والا دو آ گئیاں نیں گڈیاں لاہن والیاں۔ مٹی جیہڑا نا بندہ اوہ وی کہہ رہیا سی کہ میں 9 وجے آنا سٹارٹ کر دیاں گا۔ راتیں کوئی پنج چھ ٹرالے لاہ کے گیا اے تے 9 وجے کہندا کہ میں جناب والا مٹی فیر دوبارہ لیانا جیہڑا نا سٹارٹ کراں گا۔ ایدھر جناب دو آ گئیاں نیں لاریاں، سویرے سویرے لاہ لئیے۔ صبح صبح اٹھانے پینے نیں، چاہ پروگرام ہوندا اے۔ تے چاہ پروگرام دے بعد لاریاں شاریاں فیر جیہڑیاں لاہنیاں ہوندیاں نیں۔ تے ایدھر آلا جناب والا تہاڈے نال ملاقات کروانے آں۔ پٹھان جناب آ گئے نیں لاریاں لیا کے۔ ایہہ جناب بیٹھے جی پٹھان۔ ہاں جی، کی حال آ بھئی؟ ہاں جی، ٹھیک ٹھاک او، خیریت اے؟ سب ودھیا جی، ٹھیک اے جی، ودھیا جی۔ فیکٹری چائے پی رہے ہیں۔ چاہ پی رہیا، مزہ آیا چاہ دا؟ بہت مزہ آ رہا ہے۔ روزانہ آنے چاہ پینے، اشفاق کول مال لاہنے، مزہ آندا سویرے سویرے چاہ پین دا۔ کیا بات ہے جی۔ سانوں پیسے دی ٹینشن نئیں اے، سانوں صرف چاہ دی ٹینشن اے۔ چاہ زندہ باد، گل کیتی آ استاد۔ صرف چاہ، چاہ تہاڈا مشہور اے۔ آ زندہ باد ہو گیا۔ لو جی بھائی ہوناں کیہا جی صرف سیالکوٹ جناب والا چاہ پین آنے آں سمبڑیال فیکٹری کول، چاہ بڑی زبردست اور مزیدار ہوندی اے تے اسیں وی جناب والا پینی آ۔ تے ایہہ فیر دو جنیاں نال لاہنیاں نیں، ختم کرنی آ، لاہنے آں ایہناں نوں جناب۔ چلو جناب والا، لو جناب والا، اک گڈی خالی ہو گئی اے، اک کٹ اوہ جناب رہ گئی اے اور اک کٹ ایہہ رہ گئی اے۔ دوسری گڈی جناب سٹارٹ ہو گئی، اوہ وی لگی اگے آن تے دوسری گڈی وی لاہنی اے۔ کٹاں ساریاں بیک سائیڈ تے لے کے گئے نیں، کجھ آہ سامنے مال لاہنے آں تے کجھ جیہڑا نا ایس سائیڈ تے لاہ دینے آں۔ اک گڈی خالی ہو گئی اے تے اک جیہڑا مگر آ گئی اے۔ لو ہاں جناب والا، دوئے جناب گڈیاں جیہڑیاں خالیاں ہو گئیاں نیں، کٹاں جناب اتر رہیاں نیں۔ اللہ دا جناب رسا اکٹھا کر رہیا اپنا۔ ہن جناب والا لگے آں مشینری چلان اور سورج وی جناب والا مٹھا مٹھا جیہڑا نا آب و تاب ہو رہیا، نکل رہیا۔ تے انشاءاللہ ہولی ہولی گڈیاں گُڈیاں لاہن توں بعد جناب والا مشین چلانے آں۔ اوہ جناب ایہہ ناشتہ وغیرہ کر لیا، کٹر شٹر جناب چلایا دا سی، تھوڑا جیہا مال کتریا تے دو چار پلیاں رہ گئیاں نیں، سویرے فرسٹ ٹائم کتراں گے۔ ایہدے جناب ڈھکن بہت زیادہ صاف کرن والے سن، ڈھکن تھوڑے بہت صاف کیتے نیں۔ ٹیکے والا مال جناب پائی جا رہیا بندہ تے ڈھکن شکن وی سویرے صاف کراں گے، دھپ آ گئی اے۔ تے میں جا رہیا جناب والا پنڈ واپسی، لانگری آ ساڈے نال۔ اوہ کہہ رہیا کہ میں، مطلب کہ تہانوں لین آ، تے اوہنوں میں پنڈوں اوہدے چکن جا رہیا۔ تے مٹی والا پروگرام کل پواواں گے۔ فی الحال جناب یار خط خُط کروانے آں، فریش ہونے آں تے لانگری دے پنڈوں جا کے چکن جانے آں۔ لو جناب والا الحمدللہ جناب خط شط جم کروا لیا، بالکل ریڈی ہو گئے آں تے ہن نکلنے آں پنڈ ول۔ پہلے جاواں گے اپنے پنڈ، جمعہ ادا کراں گے، جمعہ ادا کرن توں بعد فیر جاواں گے مسیر دے پنڈ، اوہنوں لے لواں گے نال تے شامیں ان شاء اللہ العزیز مغرب دی نماز توں پہلے پہلے فیر سمبڑیال واپسی پجنا۔ ٹائم ایس ٹائم جناب ہو گئے نیں، اللہ بھلا کرے، 11 وج کے تے 45 منٹ، ٹھیک اے۔ ان شاء اللہ العزیز مغرب دی نماز توں پہلے پہلے واپسی پنڈ پجنا اے فیر۔ اوہ کیہ کہندے نا میرا سیالکوٹ۔ تے اکھاں چ ڈسٹ بہت پے رہی اے، موسم جیہڑا ہویا بارش والا ہو گیا تے دھوڑ، گھٹا، مٹی او جناب آ رہیا تے میں ایتھوں نا عینک کوئی چنگی جیہی پسند کرنے آں جناب والا۔ عینک، چشمہ۔ عینک جناب والا، بہت زیادہ عینکاں لگیاں نیں، کوئی پسند نئیں آ رہی۔ کماد چ وڑ جاؤ تے گنا نئیں پسند آؤندا، عینکاں والے سٹال تے آؤ تے عینکاں نئیں پسند آؤندیاں۔ چلو عینک کوئی پسند کر لینے آں، کوئی مٹھی جیہی ویکھ کے۔ لو فیر جناب والا، ایہہ عینکاں جناب تہاڈے بھائی نوں پسند آئیاں جی، ویکھو کیسیاں لگ رہیاں نیں۔ ہائے ہائے ہائے، زبردست، کیا بات ہے یار۔ کنے دی بھائی جان؟ کتنے کا؟ نہیں یار، 200، کوئی مناسب کرو یار۔ کتنے کا ہے؟ 100 روپے، ٹھیک ہے نا؟ یار، خان صاحب شرما گئے، کہندے ویڈیو نہ بناؤ۔ ویڈیو نال کیہ ہوندا؟ کچھ نئیں ہوندا یار، ٹھیک اے۔ لو جناب والا، عینکاں آ گئیاں جی پسند۔ ہن جناب نکلیے شوٹ وٹ دئیے، کیونکہ جمعے دی پہلی اذان ہو گئی اے تے جمعہ ان شاء اللہ العزیز اپنے پنڈ جا کے ادا کرنا اے۔ ایس ٹائم جناب میں جناب خواجہ انور چوک توں گزر رہے آں جناب۔ موسم یار بہت زیادہ خراب ہو گیا۔ میرا پلان بن رہیا کہ واپسی نا پنڈ نوں جان دا، کیونکہ پنڈ والی سائیڈ تے بہت زیادہ مٹی، گھٹا، دھوڑ اے اور موسم بہت زیادہ خراب اے، تسی ویکھ رہے او۔ تے میرا پلان بن رہیا واپسی فیر پنڈ جان دا۔ تے کل نئیں تے پرسوں ان شاء اللہ فیر جاواں گے۔ ایتھوں دا کوئی یوٹرن لینے آں تے واپس جناب پنڈ ہو جانے آں۔ ایہہ آ وی مارٹ، برانڈ ولیج، سیالکوٹ۔ واپسی جناب آن دا میں ڈیسیژن لیا تے بہت اچھا ڈیسیژن لیا، کیونکہ بہت زیادہ ہنیری وی جناب چڑھ گئی سی اور دوسرے نمبر تے بارش وی جناب والا آنا سٹارٹ ہو گئی اے۔ تے میں سوچیا کہ یار اج موسم خراب اے، پنڈ تک جاندیاں تے ہور بہت زیادہ کم خراب ہو جانا۔ تے ان شاء اللہ فیر کسے دن جا کے نا تے مسیر وی جا کے لیاواں گے۔ اج موسم بہت خراب اے، جمعۃ المبارک وی اے، جمعہ وی ادا کرنا اے۔ فی الحال جناب میں پج گیا ساہووالے، بارش دا وی آنا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا اور آسمان تے جناب والا بدل پوری طرح چھائے ہوئے نیں۔ جناب والا الحمدللہ جمعہ شمعہ جناب والا پڑھ لیا۔ تے بہت ای اک جناب والا ویسے دسیا کہ میں بہت ای اچھا ڈیسیژن لیا کہ پنڈ میں نئیں گیا۔ پنڈوں کال آئی سی کہ بارش نا بہت زیادہ ہو رہی اے تے تسی بہتر کیتا کہ تسی پنڈ دا رخ نئیں کیتا۔ تے میں چائنا چوک توں واپسی آ گیا موسم دی کنڈیشن ویکھ کے۔ موسم حالے تہانوں، دیکھو، حالے وی جناب پورا بارش والا جناب موسم ہویا پیا۔ کسے ٹائم وی بارش جیہڑی اے نا ورھ سکدی اے، آنا سٹارٹ ہو سکدی اے، بلکہ ہلکیاں نا کنیاں وی آ رہیاں نیں۔ اوئے ہوئے ہوئے، جناب والا بہت تیز جناب بارش آنا سٹارٹ ہو گئی اے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ تے آؤ تہانوں مٹی وکھانے آں، مٹی کنی کو بندہ پا گیا۔ اج کہہ رہیا سی میں آنا اے، میں کیہا اج نہ آئیں یار، جمعہ اے تے توں کل ای آئیں۔ ایہہ سائیڈ جیہڑی اے نا ساری، اک، دو، تن، چار، پنج، چھ ٹرالیاں نا لائیاں نیں۔ تے دیکھو، ایہہ نکیاں نکیاں ٹرالیاں جے تے چھ ٹرالیاں لا گیا۔ ایہہ ساری سائیڈ کور کرنی اسی مٹی پا کے۔ ایہہ جنی وی بوتل لگی ہوئی اے نا، ایہہ ساری ایدھروں ختم کراں گے تے ایدھر جیہڑی فیر نویں بوتل آئے گی، ایدھر سٹانا شروع کراں گے۔ تے فیر مشینری جیہڑی اے نا، اوس سائیڈ تے لانا سٹارٹ کراں گے، ٹھیک ہو گیا۔ کیونکہ یار اصل چ لیبر بہت زیادہ ہو گئی اے کول تے جگہ تھوڑی پے گئی اے۔ تے ایس دیوار نال ساری لتھے گی بوتل تے ایدھر بہے گی لیبر، تے اپنیاں اکھاں دے سامنے لیبر یعنی کہ بہے گی، کوئی جو کرے پتہ سرا لگدا جائے گا۔ ایہہ تھوڑی جیہی بوتل پئی اے کول تے بوتل ایس توں نئیں منگوا رہے کہ مٹی پے جائے گی تے فیر ان شاء اللہ بوتل تے لہوانا نا سٹارٹ کر دیاں گے۔ تے اج جمعۃ المبارک، جمعہ شمعہ پڑھیا، الحمدللہ، اللہ دا شکر اے کروڑاں واری کہ اللہ پاک دی ذات ساڈی فیر زندگی وچ اک واری جمعہ عنایت کیتا اور اسی پڑھیا۔ اللہ پاک دی ذات ہر کسے نوں پڑھن دی توفیق عطا فرمائے۔ موسم بڑا اک لیول دا ہویا۔ اللہ پاک دی ذات سارے کسان بھائیاں تے اپنا کرم کرے، رحم کرے۔ جنہاں دیاں کنکاں رہ گئیاں نیں وڈھن ٹکن والیاں، کترائی والیاں، اوہناں نوں وی ٹائم ملے اور اپنے دانے دونے گھر لے کے آن۔ اللہ پاک دی ذات ہر کسے تے کرم کرے۔ فی الحال جناب اج دا ولاگ کرنے آں ایتھے ختم۔ کل تہاڈا بھائی جناب جا رہیا اے لاہور، پی سی ہوٹل میٹنگ اے جاوید چوہدری دے نال تے بزنس دے حوالے نال اوتھے جاواں گے۔ ان شاء اللہ سوہنا ولاگ تہانوں ضرور اپلوڈ کراں گے۔ تے اج دا ولاگ کرنے آں ایتھے ختم۔ اپنے میزبان بندہ ناچیز اشفاق احمد نوں دیو اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعاواں چ یاد رکھنا۔ فی امان اللہ۔ اوکے، اللہ حافظ۔